Oditè a RVM 93.3 la, byen bonjou, é Jean-Pierre kontan sav kè zòt la, nou ka kontinyé lèson-la ansanm. É wi, ti kozé-la. Wi, niméwo 9 la, on lavil non a'y sé Bari Boutèy Krazé. Almanak-la ka di nou dimanch 21 mé 2023. É on bon lafèt pou séla kè sé lafèt a yo jòdi-la. Pa oubliyé di Bondyé mèsi. Alòs, jòdi-la, nou kay vwè dé dòktrin ki kont, dé dòktrin ki kont. É nou ké kontinyé répété pasaj a Apokalips 17, vèsé 14, an vèsyon Darby la, pou kè i rété adan lèspri an nou. É mi sa i ka di nou. Séla ké goumé kont mouton-la, é mouton-la ké gannyé yo. Paskè i sé Sényè a sé sényè-la, é Wa a sé wa-la. É séla ki évè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl. Nou ka rété fidèl pou lapriyè-la avan kè nou koumansé ouvè pawòl a lavi la. Papa, mèsi anpil, mèsi anpil dè ouvè chimen a lèspri an nou pou dépozé grenn a lèspri a'w. Kontinyé simé pou kè sa pousé é kè nou, nou grandi. Wi, kè tousa pousé nou a rété épi'w é lagé tou sa ki pé ka vin dè lòt-la. Ou kay palé ban nou, alòs kè nou pa méprizé pawòl a'w, ka di, a wè, ou pé palé, palé a'w. Non. Ou ka palé pou nou, pou byen an nou. Pou lajouné-la, pawòl a'w sé on bon rasin pou nou, pou nou sa pasé tout lajouné-la. Lè ou vwè midi soné, sé désè a'w la kè nou ka pran. É lè sé lèswa, ou tini soup-la pou nou. Alò, souplé, kontinyé ban nou manjé. É kè nou valé tou sa kè ou ka ban nou. Mwen priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. É pou koumansé, nou kay li Apokalips 12, vèsé 17, é osi Apokalips 17, vèsé 14. Pou vwè, adan sé tèks-la, ki mannyè kè yo ka palé dè légliz a Bondyé, é kijan kè Satan i réyaji. Apokalips 12, vèsé 17 ka di nou: anrajé kont fanm-la, dragon-la pati alé fè lagè kont rèstan a kyé a'y, kont séla ki ka rèspèkté sé lòd a Bondyé la é ki ka rété fidèl adan sa kè Jézi ka témwanyé. Apokalips 17, vèsé 14 ka di nou: séla ké goumé kont mouton-la, é mouton-la ké gannyé yo, paskè i sé Sényè a sé sényè-la, é Wa a sé wa-la, é séla ki évè'y, i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl, é yo évè'y, é yo osi, yo ké gannyé. Syèk tan apré syèk tan, Bondyé té toujou tini on pèp ki pa lagé'y, ki rèsté fidèl. Apokalips 12, vèsé 17 kè nou li la, ka di kè yo fidèl é yo ka gadé sé lòd a Bondyé la. É pi lwen apré sa osi, i ka di kè i hélé yo, i chwazi yo, é yo fidèl. Apokalips 17, vèsé 14 la kè nou li la. Ében, nou kay rété toujou adan Apokalips. Fwa-lasa, nou kay li Apokalips 14, vèsé 8, é apré sa, Apokalips 17, vèsé 1 é 2. É fò nou chèché si ki biten séryé kè zanj-la ka bay lavwa. É ka Babilòn fè pou kè on bay lavwa konsa tonbé si'y ? Mi sa Apokalips 14, vèsé 8 ka di nou. On dòt, on dézyèm zanj té ka suiv li, ka di: i tonbé, i tonbé, Babilòn, gran Babilòn-la. Li ki fè tout sé nasyon-la bwè diven a lévé cho a rakolaj a'y. Apokalips 17, vèsé 1 é 2 ka di nou: apré sa, yonn adan sé sèt zanj-la ki té ka tyenn sé sèt koup, yo vin palé pou mwen é yo di mwen: vini, an ké montré'w jijman a gran rat-la ki sizé si sé gran dlo-la. Vèsé 2. Sé évè'y kè sé wa a latè-la yo tonbé adan sa ki dérébénal, é sé évè diven a rakolaj a'y kè sé moun-la ki ka rété si latè-la yo soulé yo. Jan twouvé'y maké liv a Apokalips pou bout a prèmyé syèk-la. An tan-lasa, sa ki té ka rété dè vil a Babilòn lasa, sété on pil sann. Lè ou vwè kè Jan maké sé mésaj-la ki tini adan liv a Apokalips, vré Babilòn-la té ja twouvé'y détwi, é sa plizyè syèk avan sa. Adan liv a Apokalips, vil a Babilòn pasé la, ében, yo ka konsidéré kon on tip, on senbòl dè Babilòn-la pou sé tan a lafen la. Adan sé pwofési a Apokalips la, Babilòn ka senbolizé on sistèm a dé rèlijyon ki pa vré ki ka sanm ta Babilòn pasé la. Sé prensip-la kè Babilòn pasé la té ka suiv, ében, sé yo ki ké pyès a fondman a Babilòn èspirityèl la, a sa ki biten jòdi. Adan Apokalips 17, vèsé 1 a 6, nou tini èspèktak a istwa a on fanm abiyé dè wouj kléran é wouj tomat. Fanm-lasa, ében, i sizé si on bèt koulè wouj tomat. Bib-la ka di nou kè fanm-lasa sé on madrébòl, ki vé di on pwostitiyé. I lésé véritab lanmou a'y ki sé Jézi Kris. É la, apòt Jan la, i ka ban nou on imaj ki fò dan sistèm adan rèlijyon-la, ki trèt é ki ka aji onlo si latè-la. Annou gadé tibwen sé mo-la kè yo maké la. Yo ka di, èvè pwisans-lasa, sé wa a latè-la yo tonbé adan péché a chè-la. É séla ki ka rété si latè-la, yo twouvé yo soulé adan diven a péché a chè a'y lasa. Apokalips 17, vèsé 2, an vèsyon Darby la. Boulézon, sa toujou négatif adan Bib-la. É péché a chè-la, i ka senbolizé dé aprann ki fo, dé doktrin ki fo, é dé lavi pratik ki fo. Chèf é moun òdinè, ében, pwisans-lasa, an mannyè négatif, i aji si yo tout. Alòs, on kèsyon ka pozé, sé kisa sèl pwotèksyon-la kè nou tini? É Éfézyen 6, vèsé 10 a 18 ka di nou'y, nou kay li'y. An final di kont, frè é sè an mwen, kè zòt fòtifyé zòt adan Sényè-la é adan fòs a'y ki tini tout pwisans-la. Abiyé zòt dè tout sé zam a Bondyé la pou kè zòt sa rivé a tyenn tèt kont sé mannèv a dyab-la. Kòm difèt, a pa kont nonm kè nou tini a goumé, men sé kont sé pwisans-la, kont sé lotorité-la, kont séla ki ka gouvèné la, asi latè-lasa ki an nwèsè la, kont sé lèspri a mal la, adan dé koté sélès. Sé pou sa, fò zòt pran tout sé zam a Bondyé la, pou kè zòt sa rivé rézisté adan sé jou mové la, é tyenbé solid, apré kè zòt sipòté tout biten. Kè zòt tyenbé rèd. Alantou a ren a zòt, sé vérité-la pou zòt mèt pou senti. Rantré adan kuiras a jistis-la. Fouré adan pyé a zòt soulyé a zèl-la, zèl-la kè lévanjil a lapé-la ka bay. É anlè tousa, pran boukliyé a fwa-la, paskè sé èvè'y zò ké pé étenn tout sé mak a difé a kouyonnè-la. Pran osi kask a sali-la é épé a Lèspri-la, ki sé pawòl a Bondyé. Fè tout tan, pa Lèspri-la, tout sòt dè lapriyè é siplikasyon. Sé adan on pèsévéré antyé kè fo zòt véyé pou kè zòt toujou fè sa, é priyé pou tout sé sen-la. A, sèlman, sa sé on pasaj menm, sa sé on pasaj ki ka ba'w fòs menm, fòs é kouraj. É sé si fòs é kouraj-lasa kè nou ka bout pou lèson-la, oditè a RVM. É nou ka priyé Papa Bondyé. Wi, Papa Bondyé, mèsi pou lèson-lasa. Pa tini plis ki dé kan, é fo nou chwazi yonn adan yo. Pou ki kan kè nou ka konté, oubyen pou ki kan kè nou ka dékanté? Kijan kè nou ka chwazi? Nou ka voyé sa o piyaj? Ouben nou ka fè on chwa an tout konsyans, kon yo ka di? Fon étoupé a Satan, ouben a fon adan vérité a Bondyé? Tini dé doktrin ki kont. Si kilès-la ou ka konté, si kilès-la ou ka apiyé'w? Èskè ou ka apiyé'w si gwo wòch-la, ouben ou ka apiyé'w si sab-la ki ka valé la? Kè nou pa fè ni nonm, ni fanm pou Jézi, men kè nou rèsté dé nonm é dé fanm ki maré an Jézi Kris. Pou pa pèd fil a'w paskè i two piti, nou ka di'w pa pèd kòd a'w. É si ou poko ka vwè'y byen, an ké di'w pa pèd chenn a'w. Annou pa lésé nou pri adan pyèj a lènmi-la ki ké fè kè nou ké manjé nou kon chyen, é chyen ka manjé chyen, sé mové chyen. Wi, i vé kè nou an chyen pou pèd wayòm-la. Sé pisé i bizwen pisé si nou, a pa hosé i bizwen hosé nou. Sé pito on volé i bizwen ban nou. Men i pa fè'y parèt konsa. Ouvè zyé an nou, Papa, ouvè zyé a lèspri an nou, pou vwè kilès-la ki tini fwèt adan lanmen a'y é kilès-la ki pa tini fwèt. É tousa pou nou pa mò plis ki fwèt. Pa tini kabin a frèt adan vwayaj-la kè Bondyé ka pwopozé nou. An pé di kè sèl valiz-la ou ké ni sé karaktè a'w. É si ou pa tini valiz-lasa, ou pé pa dékolé pou nouvo syèl-la, nouvo latè-la, adan paradi-la. On karaktè ki transfòmé. Mèsi anpil, Papa, pou transfòmasyon-la kè ou ka pwopozé nou la. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.